Бур ӵукнаен, тодмато шаерысь иворъёсын, студиын Александр Бикузин. Удмуртиын калыкез нуон-ваён кар транспортын билет дунъёс выль ар кутсконын азьвыл аръёсы сямен йылэтэмын уз луэ. Со сярысь ивортӥз Дыкужымъя улосвыл ӧрилэн кивалтӥсьёслэсь ужъёссэ быдэсъясь Владимир Финк. 18-тӥ толсурлы транспортникъёс сыӵе куронъёсын ӧз вазиське на, пусйиз со. Но вазиськонъёс луизы ке но, 1-тӥ толшорозь дунъёсты йылэтон сярысь ужкагазэз юнматыны уз вуттэ ни. Урод сюресъёс понна административной кыл кутон но штраф. Прокуратура шоркарысь сюресъёсты чакласа потӥз. Озьы Автозаводской, Берш, Ворошилов, Салютовской но Союзной ульчаосын ГОСТ-лэн тупатэм нормаослэсь бадӟымгес гуос пусъемын вал. Кар кивалтэтысь благоустройствоя но транспортъя управленилэн кивалтӥсез Михаил Тарасов вылэ ӝутэмын куать административной ужъёс но 12 сюрс манет штраф тырон пуктэмын. Устинов ёросысь суд но Удмуртиысь вылӥ суд чиновникъёслэсь вазиськонзэ лыдэ басьтӥзы но нырысетӥ пуктэтэз ӧз воштэ. Штраф тыроно луозы аналтэм музъем понна но. Можга ёросысь Петухово возёсын 35 гектар муосазы жаг турын но писпу гинэ будэ. Аналтэм музъемъёс Удмуртиын туж трос ӧвӧл, соосты чакласа потӥзы Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Озьы тодмо луиз, Можга ёросысь Петухово возёсын аренда амалъя 768 гектар музъем басьтэмын, 35 гектарез аналтэмын. Возёслы музъемъёсты выльысь уже кутыны курыса нимысьтыз ужкагаз ыстэмын вал, курон быдэстэмын ӧвӧл. Соин судлэн пуктэтэзъя эштос 10 сюрс манет штраф тыроно луоз. Егитъёслэн «Долг» огазеяськонзылэн адӟытонэз усьтӥськыны быгатоз резиденциын. Огазеяськонлэн кивалтӥсез Фаиль Ибрагимов вазиськиз Элькун тӧролы экспозицилы интыен юрттыны курыса. Александр Соловьёв ӵектӥз адӟытонэз резиденциын радъяны. Озьы вуоно арын куартолэзе отысь Быдӟым ожен герӟаськем дуно арбериосты адӟыны луоз. Соин ӵош Элькун тӧро вазиськиз юрттӥсьёсызлы: «Долг» огазеяськонлэн экспонатъёсызлы нимысьтыз инты шедьтоно. Экспозиция вис карытэк ужаны кулэ. Элькунамы «Лес» операция азьланьтӥське. Со улсын нюлэсчиос полициын ужасьёсын ӵош нуналлы быдэ тэльёсы эскеронъёсын но рейдъёсын потало, кат тӥян учыръёсты шараяло. Со сяна, Выль ар азьын кызъёсты дасян бордын тыршо. Якшур-Бӧдьяысь лесничествое вуылӥз Надежда Николаева. Татчы ваиськом, и адямиос татысь лыкто, басьто. Тэле ветлыны ӧвӧл кулэ ини. Ваемын пичиесь но, бадӟымесь но, тани вань. Кинлы кыӵе кулэ. Юрий Вавилов кызъёсты возьматэ, соосты Якшур-Бӧдья лесхозэ алигес вайизы. Вож чеберайёсты нимысьтыз Выль арлы 6-7 ар ӵоже питомникын будэтӥзы. Тани кыӵе кызъёс татын вань, дак чисто умоесь. Соос дасямын плантациысь, а плантациын огез дорысь огез кыдёкын соос, поэтому туж умоесь. А кызъёс улын ке басьтом, соос отын шергес но вайёссы, а татын туж чебересь. Нуналлы быдэ татчы дасо пала адямиос вуыло. Вань ужъёссэ палэнтыса, вож чеберайлы лыктӥз Сергей Тронин но. Арлы быдэ со татысь кыз басьтэ. На улицу, да, каждый год ставим, стараемся. 1,50 м высота. Ждут дети мои эту ёлочку. Татысь басьтэм одӥг кыз 200 манет тыр усе. Нюлэсчиос пусъё: дуно ӧвӧл. Но адямиосты катэз тӥямлэсь ало. Штрафъёс туэ будэмын. Тэльысь лушкаса ваем одӥг кыз 2 сюрс пала усьыны быгатоз. Со сяна, изъянтэм понна административной кыл кутон чакламын на. Штрафъёс за незаконную рубку туж бадӟымесь, со понна ик ми доры калык обращаться кариське ке, соос уже выписывают кызэз, ми соослы сётӥськом приходной ордер, накладной выписать кариськом, и соос могут, быгатозы Ижевске нуыны кызэз, яке мукет районэ. Кызэз басьтэм бере чекъёсты одно ик кельтоно. Угось али элькунысьтымы нюлэсчиос кужмоятэм радлыкъя ужало. Полициен ӵош нимысьтыз рейдъёсы потало. Со сяна, постъёсын машинаосты эскеро. Якшур-Бӧдья ёросын но та уж кутскемын ини. У нас по лесничеству создано семь маршрутов патрулирования. Составлен график, вот, совместно с ОП, Якшур-Бодьинским отделом полиции, вот. То есть патрулируем как вместе с ними, так и отдельно. Но обычно в патрульную команду входит два-три человека. Тэльёсты эскеронъёс Выль арозь кыстӥськозы. Вераны кулэ, туэ кат тӥян учыръёс Якбӧдья ёросын пусъемын ӧвӧл на. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Каракулино ёросын валтӥсь кыззы улэп уз луы. Со сярысь ивортӥзы администрациын. Муниципал кылдытэтын веразы: соослэн шугъяськонъёссы кылдӥзы улэп кызэн. Каракулино ёросын кыз тэльёс туж ӧжыт. Ванез но зол быриз 2010-тӥ арын пӧсь гужемлы но нымы-кибыослы луыса. Соин улэп кызэз басьтоно луысал бускель ёросысь, нош солы коньдон кулэ, бюджетын уксё чакламтэ. Соин кивалтэтын кутэмын: 21-тӥ толсуре валтӥсь кыз пуктэмын луоз, но со улэп уз луы. ГИБДД-ын инспекторъёс анай-атайёслы вазисько тол каникулъёс дыръя нылпиоссылы золгес саклык висъян сярысь. Тужгес но сюресъёс вӧзысь гурезьёсын нискылан дыръя. Пиналъёс понна сыӵе интыос бадӟым кышкытлык кылдыто, пусъё инспекторъёс. Шудыкуз, нискылакуз нылпи матэктӥсь автомобилез шӧдытэк кыльыны быгатоз, водитель но шуак югдурез валаны уз быгаты. Анай-атайёслы одно ик сюлмаськыны кулэ машина ветлон сюресъёслы матэ интыяськем нискылан интыосты утялтон сярысь, верало ГИБДД-ын. 27-тӥ толсуре Ижкарысь удмурт нылпиос понна Выль ар кыз котырын шулдыръяськонъёс ортчозы. Ёлка Удмурт йӧскалык театрын радъяськоз. Пиналъёс понна шулдыръяськонъёсты азьло сямен ик радъялозы «Удмурт кенеш» но «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонъёс. Котькуд пинал Тол Бабайлэсь синпель кузьымъёс но ческыт саламъёс басьтоз, нош йӧскалык театрысь артистъёс покчиосты Выль ар выжыкылэн шумпоттозы. Нырысь вал вераськон, кык ёлка луоз шуыса, ёросъёсысь но пиналъёс понна. Жаляса верано луэ, таяз арын Ижкарысь пиналъёс понна гинэ радъяськоз со, но вуоно арын одно ик луоз кык ёлка. 100 пиналъёс ваньмыз лыктозы та ёлкае. Можга ёросысь пиналъёс Выль арлы кузьымъёс дасяло асьсэ киосынызы. Та нуналъёсы ёрос центрын нылпиослэн киужъёсынызы адӟытон ужаны кутскиз. Бадӟым Кибья школаын дышетскисьёс выставкае кагазлэсь лэсьтэм арбериоссэс келязы. Можга ёросысь пиналъёслэн устолыксылы паймыса но синмаськыса вуиз ӵош ужасьмы Юргис Алексеев. Син азьын кагазлэсь пӧртэм арбериос кылдо. Таӵе амалэн пиналъёс таяз дышетскон арысен гинэ ужало ке но, зэмос ӧнерчиос луизы шуыны луоз. Ваньмыз чебер но синмаськымон пӧрме. Нырысетӥ арзэ ми просто так оригамиен ужамы вал. Куасалляса бумагаез, трос арбериос лэсьтылӥмы. Кылем арын ми ужамы квиллинген. Бумага полоскаосыз питыръяса, пӧртэм фигураос пӧрме со, собере соосыз бичаськом. Ну, трос пӧртэм арбериос лэсьтӥм. А туэ тани четвёртый классэн али тросгес ужасько мон. Соос бадӟымесьгес ини, кутскимы модульной оригамиен тӥни вырыны. Выль ужан ӧръя нылпиос трос ма быдэстӥзы ини, мар лэсьтыны интернетысь утчало яке асьсэос чекто. Собере дышетӥсенызы кенешыса уж борды басьтӥсько. Мон та дырозь лэсьтылӥ ини вазаос но, сяськаос но бумагалэсь. Сяськаос лэсьтӥм ини, лудкеч но лэсьтӥм ини, скал но лэсьтӥм ини. Выль ар азьын, валамон ини, нылпиослэн киосынызы матэктӥсь праздникен герӟаськем арбериос кылдыло. Туннэ пиналъёс лымы пыры лэсьтыны малпазы. Бумага басьтоно, сэре со бумагаез вандылоно, сэре сгибать кароно. Снежинкаез карыны трос ик дыр кулэ ӧвӧл, тырыны умой кулэ, сэре. Модуль, кӧня модуль поныны кулэ, тодыны. Нылпиосын лэсьтэм киужъёс пӧлысь бадӟым люкетэз Можгае келямын ни, ёрос выставкае. Выль арлы сӥзьыса, ёрос центрын нылпиослэн киужъёсынызы адӟытон радъяське. Пиналъёслэн ужъёссы Бадӟым Кибья школаез но чеберто. Соос шоры учкыса, зэмос праздник мылкыд кылдэ, озьы ик шунытлык. Угось ваньмыз соос нылпи киосын тыршыса но шуныт мылкыдын быдэстэмын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, пумиськом ӝытазе, ӟеч луэ.